Чи районда туризм вилик тухунин рекьерикай сад агротуризм я. И йикъара райондин кьил Саид Темирханов, райадминистрациядин кьилин заместитель Заур Кагьриманов, хуьруьн майишатдин управленидин начальник Къазагьмед Къазагьмедов галаз Герейхановский хуьре карчи Агьмед Нуралиеван майишатда хьана. Малум тирвал, майишатдин кьилин хилерикай сад балугъчивал ва туристар патал къулай шартӀар тешкилун я. Саид Мусинович ина авай материально-технический базадихъ галаз таниш хьана. Карчи Агьмед Нуралиеван гележегдин планар вуч ятӀа хабар кьуна. Алай вахтунда майишат ругуд бассейнда балугъар ва кӀизрияр хуьнал машгъул я. Агьмед Нуралиев и кардал машгъул яз им саки са шумуд йис я. Муьштерийри и продукциядиз еке интересни ийизва. КӀизрийралди лагьайтӀа, Кьиблепатан Дагъустандин саки вири районар таъминарзава. Гележегда карчидиз майишатдин майданар артухардай, ял ягъиз къвезвай мугьманар патал гьам хизанриз, гьам аялриз шартӀар тешкилун ква. Так, и чка ям тир, совхозри там я. Им гьамиша цацар, валари кьуна ина инсанривай физ тежез, и планрик вуч квайда, чаз балугъар хуьзвай чка ава, и в дальнейшем ина ресторан, зона отдыха, семейный отдых ийиз кӀанзава, беседки, что-то гьа рекьяй ийиз кӀанзава. Вот приблизительно ихьтин домикар жеда, суточный, бассейнар жеда, парилкаяр жеда, вот гьа рекьяй ийиз кӀанзава. Нариман Шамсудинович 5 гектар гайитӀа, гьадан развитие. Сейчас прудар авуна куьтягьайла чна, балугъар уже абур авурла, ахпа финансирование и тамун рекьяй, и патаз уже переходить жеда ма чун. Гьукуматди и чӀуралди са амани гайитӀа ша, вот Нариман Шамсудинович как Махачкалади хъфейла администрацияди, Дом правительства, гьа первый йис я, и чуть са бицӀи субсидирование, возмещение затратар. А так, гьукуматди са куьмекни, опять только районди куьмек гузвай тир, и там ни гана для развития и чилери зона отдыха авун паталди. ГатӀумдал гьакӀ 1 гектар чил къачуна тир, къарасавайвал чкаяр. ГьакӀ балугъди гьикӀ хуьдатӀани бегьем гъавурда акьазвачира, гьам вири балугъар рекьиз, потерияр жез, опыт со временем ахпа гьам къачунва. ГьакӀ, ахпа яваш-яваш чилер къачуз, гила вирер, осетринаяр хуьз кӀанзава, ракар хуьз кӀанзава. В дальнейшем планар я, инсанри, инал ресторан авуна, рыбный направление, гьа балугъ ина чкадал реализоватьдалди. А так, Дербентда гатӀумна, и Юждагди гзаф ресторанри къачузва ина заказриз, чна тухузва доставкайриз, ресторанри къачуз балугъар. Реализация хьана тир, и бассейнар квез аку, вири балугъда ацӀана тир, ну, пандемия хьана, ихьтин потерияр хьана, кормар вахтунда тежез, четин хьана, убыткриз фена. В дальнейшем, если дуьз кормар вахтунда жез хьайитӀа, расширять жезвайди я. А так опыт авал уже, са 10 тонн чна хкажна форель именно. Инсанриз ван атана ина форелар ава, даже Кьурагьра, гьанра къвезвайбур, чи райондибур, Магарамкентскияр, ну, гьа патара къвез килигиз, къачуз хъфизвайбур, гьахьтинбур ава, къачуниз инсанри. В первую очередь условия создавать авуна кӀанзава, ночлег, кухня хъсандиз. А чкаяр хьайила уже особо раскручивать авуна кӀанзавач, ма чеб инсанар къвезвай. Къвез кӀанзавайбур русарни атана, даже кӀвалеризни атана, квез балугъ речказ чаз ван атана. Ну, некуда, куда сажать сейчас? Авач чкаяр, авач. ГьакӀ ина кӀанзавач, гьеле пока стройка тавунмаз, условияр создавать авунмаз, чаз инсанар особо къагъиз инал кӀанзавач. Бизнес-поддержка по туризму, вот, и йисуз первый сеферда программа хъгана тир, гьам зазни чизвачир, амма хьанач гьадаз, экечӀиз хьанач. И къведай йисуз килигин жедан-жедачни, опять же, Нариман Шамсудинович пообещал, что поможет продвинуть гьа рекьяй по туризму чи районда.